Tan lai dapek pun ado, sambah di mano ditibokan, di baliau mangko lagu. Ayo mayo Mas Tando. Ambo Tando. Sungguahpun mamak surang nan taimbaukan gala, tabilangkan tuah, nan baangkekkan tangan, basusunkan jari, baaturkan rila dengan maaf. Nan manjadi niaik cinto di batin adolah kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun di pusako. Putiak labek buah nan ranum, makanan urang saalamnyo. Taruih kapado imam katik, palito nan indak kunjuang padam, sungguah nyalo maso di dunia, dan nyalo sampai ka akhirat. Kok duduaknyo bacamin kitab, tagak nan rintang jo pituah. Sarato nan cadiak tahu pandai, urang nan arih candokio. Pandai maagak maagiahkan, kok runciang nan indak mancucuak, tajam nan indak malukoi. Pasak kungkuang kunci nan taguah, sumarak tongkong di nagari. Nak sarangkok sagalonyolah sambah ambo, kabakeh nan bujang nan mudo matah, untuak tangguang ka mandanga. Untuak pasambahan bangkun. Minta sama. Ka manjadi buah pasambahan dari patamo. Bacarai-carai tak baragiah, baumpuak-umpuak tak babateh. Pihak dek kami si pokok sapangkalan, nan maitua, nan mananai, nan malatakkan pakarjaan di tampek kini nangko. Alah saujo lah salapiak, alah satapak sapijakan, alah saujo sabarakan. Ruponyo nan ka manjadi titian aia tu nan masuak, iyo taradik di badan diri ambo juo. Iyo. Tapi sungguahpun taradik di badan diri ambo juo, Ustaz. Nan bak salisa urang mangaji tu, Ustaz. Nyampang pun indak taracokan di ayatnyo, indak kanai tajuruik di tilawah. Tibo di panjang tasingkekkan, tibo di singkek tapanjangkan. Tasadiak tabawok lalu, lapeh jo duka jo makna. Batolong dek Sutan manyampaikan nak jadi rasul di Kota Riau. Baco dek Sutan sabalah sinan, nak jadi sinan dari Sutan. Alhamdulillah, mamakaikan. Sutan Mandaro. Bukan kapalang nan talatak di tangah-tangah, dilingkuang urang nan duduak. Buruang murak, buruang nuri, si ciliak ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak alek nan lah datang. Lorong kapado caranonyo, iyolah carano pulang pai dari si alek tu nan datang. Dari pangka lalu ka ujuang, talayok ka tangah-tangah, talewa ka muko rapek, kini talatak di hadapan basamo. Jikok diliek dipandangi, alah barisi kalangkapan, iyo limo nan bak bilangan jari, ajaran adat basandi sarak, ka kanci kapalo batu-batu. Apo lai kini kalangkapan, partamo siriah, kaduo pinang, katigo gambia, kaampek sodah, kalimo cipuik di timbakau. Jikok jagak dikanang-kanang. Adat badu di dalam iduik mamakaikan budi baso baiak, salorong kapado isinyo, katurunan bamakna dek biaso. Iyo. Tasabuik limo kato pituah, pituah rajo nan baduo, ka bakeh sagalo pangulu di nagari. Pituah bakiasan jo isi carano, alah bakabek arek babuhua mati. Jikok dikaji kiasan siriah. Tasabuik dalam bidaran, raso jo pareso. Raso dibawok naiak, pareso dibawok turun, itulah budi yang namanya. Aratinyo, nan kaciak dikasihi, nan gadang dihormati, samo gadang bawok bakawan. Iyo. Nan panjang jan malindih, nan gadang jan malendo, bajalan di ujuang karih, basilek di pangka padang. Anak ikan dimakan ikan, gadang di tabek anak tenggiri. Ameh bukan, perak pun bukan, budi saketek rang haragoi. Jikok dikaji kiasan pinang, yaitunyo tuah sakato. Niniak moyang nan baduo, duo kato mambuek barih jo balabeh, bulek tuah anak sakato, nak tantu ujuang jo bateh. Iyo. Sakato lahia jo batin, sasuai muluik jo ati, isi kulik umpamo lahia, ganggam arek pagangan kaki. Kok barek samo dipikua, kok ringan samo dijinjiang. Iyo sakabek nan bak lidi, iyo sarumpun nan bak tabu. Nyato sarumpun nan bak sarai, elok saikek nan bak siriah. Kok dikaji pulo kiasan gambia. Bulek aia dek pambuluah, bulek kato dek mupakat, batolan mangko bajalan, bamupakat mangko bakato. Duduak sorang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Kato sorang babulati, kato basamo bapaiyokan. Yo. Nan takambang makanan lantak, nan takuruang makanan kunci, bulek rundiang dek nan banyak, bulek kato dek nan gabuang. Danga pulolah kiasan sadah. Kiasan nan takanduang di dalamnyo baulemu jo bapaham, baujuik, baiman, yakin, tawakal kapado Allah. Iman tak buliah ratak, kamudi tak buliah patah, pasabuik iman batauhid jo baistiqomah. Aratinyo bana kuek-kuek pagangan iman, rajin-rajin malah baibadah, tingkekkan takwa manyambah Allah, nan salamaik dunia jo akhirat. Tali agamo diganggam arek samaso iduik di dunia ko. Jan satali dunia jo akhirat samo dipakai kaduonyo. Baa pulo kiasan jo kato. Kato adat, kato umpamo, kato rundiang, kato kiasan, dalam adat nyato basuo, pitatah patitiah nyato manantukan. Yo. Kulamo mudiak ka ulu, mati disemba ikan tilan, kanai anak bada balang. Pusako niniak moyang dahulu, lai baganggam batanah. Kok bakato bana, maukua jo manimbang samo barek. Iyo. Kok mamaik tantang garih ko pakai. Nyampang tumbuah kusuik bulu, paruah manyalasaikan, kusuik banang dicari ujuang jo pangka, kusuik sarang tampuo api nan dicari. Nyampang iyo tasuo nan bak kian, itu indak buliah bapihak-pihak, indak buliah bakatian kiri, kanan lori bana dipati sungguah. Iyo. Lah mudo rumpun pinago, babungo mangko babuah, itulah kiasan isi carano, indak ka dapek kito ubah-ubah. Itulah nan dinamokan kato pusako, kato pituah rajo nan baduo, patang manti jo duo alam, paranang kajik ko pandai. Aliran adat nan sabatang, aliran sarak nan sabarih, bajanjang naiak, batanggo turun, turun-tamurun sampai ka kito. Sakali turun haram nan sumbang, turun ka bumi kito silang, tatabua ka langik kito sigai. Tibo di adat kito tompang, tibo di sarak kito amalkan, sadang di undang kito pakai. Baa nan sakarang iko kini? Dek adaik alua manantang bana nak nurun tujuan kato, ibaraik saluang pun nyangok, cucian aia pun manasok, iyo nan dari dulu. Nak nan sampai niaik jo mukasuik, ujuik jo paham nak nan jaleh. Sadang kutiko bungo kambang, tanam siriah tangkoklah udang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah gotoklah pinang, gunuanglah gotok pamainan tangan. Dimudiakkan sawah di Alai, diiliakan sawah di Taruko. Kok banyak bana siriah di balai, sadoiko dalam sadoiko. Ayam putiah tabang batali, di lurah mangko marawok, batalua di rumpun sarai, anaknyo tu susah apak. Iyo. Makanlah siriah pinang kami, bak pibatang mangko disikok, baibarat mangko dicabiak, sapah babari dari dunia. Walah kusua babunyi hadi Malayu. Pino-pino di ateh lantak, bilalang mudiak sarangkia. Sungguahpun carano lah talatak, nak mintak dicabiak siriah, dipacah pinang, dikupiang gambia. Sabanyak itu sambah-sambah saluruh. Yo, sampai tu, yo. Tahu pamala. Ini si Bono setelah nak masuak karajo. Iyo. Iyo nampak pas tantang itu, Ustaz, setelah ambo ka iyo putihkan. Iyo dek lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mupakat. Sabanyak parmintaan Ustaz tadi lah dalam adat lah, Ustaz. Itu nan ka pulang sampai. Ustaz Daro? Sampai ka Ustaz. Iyo, di ateh pintak lah buliah, kandak lah balaku. Iyo lah manyanang di ati lah, Ustaz Daro. Cuman, bak kuatonyo kini mungkin dek mamandang kapado karajo kito. Iyo, bana. Iyo, karajo dek duo jo tigo, mungkin untuak acara salanjuiknyo kito sarahan kapado MC, Ustaz. Iyo, ndak apo-apo doh, Ustaz.